Ti pukuje xchi'uk ti yaj ángeltake, la stoy sbaik y nutsbil lok'ik tale li tey ta vinajele. Y talik, bueno, ech'ik ta yantik banumiletik pero muyuk staik entrada. La staik entrada li' ta sba ti banumile. Pero ta xal ti ta Apocalipsis 12, kermanotak, yu'un la una tercera parte ti pukujetike, ti ángeletike yich' jipelik lok'el. Y va'ne xokol kom ti vinajele. Xokol. Millones y millones lok'ik, nutsbil lok' ti ángeletike, k'atajik ta pukuj. Y ja' ti buch'utik yakal ta slo'laik, ta x'ilbajvanik li' ta sba ti banumile. Por eso li Kajvaltike, kermanotak, la spas yalab xnich'nab, Adán y Eva. Y laj yich'ik albel li Adán y Eva: Bolajanik un. Nojesik sjunul ti banumilne. Por eso li Adán y Eva, yalab xnich'nab li Eva li vo'otik ta komon, cha'alajik oxuk antsoxuk, chijnich'najutik ti jo'otik vinikutike. Pero xana'ik k'usi sventa ti chbolaj ti yalab xnich'nab ti Kajvaltike? Yu'un la ja' tsk'an ti Kajvaltik, ti splan ti Kajvaltike, ch'epaj li yajval li banumile. Y entonces chba nakikutik, ba jnojestik yan velta ti buy xokol kom ti vinajele. Por eso li pukuje, kermanotak, kapem sjol ta jtojolaltik. Hasta ta xal li ta Apocalipsis 12, kermanotak: Ay de los moradores de la tierra. Ay, xi xkaltike, toj ech' no'ox abol abaik ti buch'utik tey nakajtikoxuk ta sba ti banumile. Yu'un li pukuje yalem talel con grande ira. Li pukuje yan to la sba skapemal sjol. Xana'ik k'u cha'al yan to sba skapemal sjol ti pukuje? Porque li vo'ote hermano, li vo'ote hermana, yu'un kandidatoot para ke xba naklan ta vinajel. Ja' xkaltik amén.